大家平安, djavadjavai tucu a kadjamadjaman, namaka itjen a na sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua tjaucikel ni Luka, imaza i tua 1 sulatan, imaza i tua 68 a kalan, patje 80 a kalan. 路加福音1章68節到80節。 Tja sanparavacaw a na emati a Cemas nua Israil a caucau. Ayatua kinipalikuzan nua Cemas a pinili nimadju a taqaljaqaljan sa paseqeljingen, sa pinenetj tua pupicul a kakiqeljingan tjanuitjen, a kemasi tua tjaivilivililj nua sasekauljan nimadju a ti Tavidi. Ula na mapasusu a kai a sinipaqaivu tua marka namasan paravac a rupakeljakeljang tua varung nimadju a kemasicuay. Mavan a patjara uri sipaseqeljingan tjanuitjen a kemasi tua tja qalja, katua na semanvililj tjanuitjen a caucau a mapuljat anga. Sa paulain a marka tja sevalitan, sa paqenetjen a Cemas tuazua a sinanparavac a paqeces nimadju. Mavan azua a sinikiqeces nimadju tua tja sevalitan a ti Abraham, tua paseqeljing tjanuitjen a kemasi tua tja qalja. Ula inika tjen a marekutj i tjaiqayaw tjaimadju, sa tje ka namacingki, sa tje ka nanguanguaq a kiparairaing tjaimadju tua tja kinaikacauanan. Pai, tisun a lumamad, uri paka rupakeljakeljangen sun tua varung nua tjaljavavavan a Cemas, ayatua uri kitjausangas sun tua malailai a masak tua djalan nimadju. Au uri pakeljang sun tua pinili nimadju a taqaljaqaljan tua patjara mapaseqeljing nua sinipazekatj anga a pasalisaliw. A tja Cemas rupaula, rukiljivak, au uri pateljaran anga itjen a kemasi vavaw, tuazua maru cemedasdas anga a qadaw a kakiqeljingan. Sa pateljari azua marka tjaljuzuazua i selemaleman a maru inilepus anga tu nua macay, saka uri tiaken itjen a pakazua tua sisa tua sulivatan a djalan, aya ti Zikaria. Pai, azua aljak patje maqacaqaca, au vavak a mipupicupicul, au izuazua i cerairak timadju, a patje tua uri sikipapacunan tua Israil a caucau a qadaw. Aicu a kai nua Cemas sinivecik imaza i tua 路加福音的1章68節到80節。Tucu a kadjamadjaman a siniputarevan tjanuitjen, 感恩頌讚之歌。 感恩頌讚之歌。在待降節的第二主日，懇求主幫助我們在點燃象徵預備與信心的蠟燭時，能明白上帝也在預備我們成為合用的器皿。 在這充滿不安與病毒橫行的時代，引領生活在死亡恐懼與罪中的人，來到平安的救主面前，讓世人能與我們大聲的感謝頌讚他。 Sinaya tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Saka tucu a sinipakinemnem tjanuitjen. 撒迦利亞因不信而被上帝管教，也因順服而開口頌讚上帝。 這對我有何提醒？Aya aicu a kai a sinipakinemnem tjanuitjen, ula tjen a na kinemnem tucu a kiniqadavan, tua mana sipasemalaw, sinipakinemnem tjanuitjen a mapuljat, saka kainuli. 全能的上帝，感謝讚美你的恩典，謝謝你賜下救恩之光，引領我走平安的路。我願成為你的僕人，領人到主面前，同得救恩之樂。 奉主名求，阿們。Maljimalji, maljimalji, tucu a kadjamadjaman, namaka itjen a na misilaselang a semupu tua kai nua Cemas, ula tjen a na pulingalingaw tua mana pazazekatj nua Cemas tjanuitjen a mapuljat, saka ula tjen a na sulivat tucu a tja kiniqadavan, 大家平安。